E bara awabe Afrika kue na ite na ala, nzoni gango na ya ti akota sango ti lakui so na yanga ti kodro. E ke zi li ti asango ni na akota li ti sango tongaso. Abazengele ti bongbi tumba so si a iri ni atene 3R so Bobo Sembe ayeke na li ni ayeda na ngia na be titene aza ngombe na bikua ota so na ya ti kete kodro ti Koui na mungo maboko ti gbenegbia so si ayeke baa tënë na ndö ti gango na siriri nga na tënë ti turugu na kodro sese ti Be Afrika. Ala yeke wara ande akota tënë na ndö ti asango so na ya ti asango ti e so ayeke ga na pekoni. Ti fani use, akota kapa ti warango tere ti ala so si ayeke de ngbanga na gbata ti na kodro sese ti Be Afrika awara tere ti ala ngbe na ye na ndapre so na kota da fango ngbanga so a iri ni atene Cour ti cassation ndali ti nzoni agere ti kusala so si gbenegbia so ayeke baa tënë na ndö ti dengo ngbanga, Docteur Arnaud Djoubaye Abazen, aza ni na sese. E yeke ma tënë na ndö be ni na yanga ti Josiane Yagrengbo na Jospin Bisi. Kozo kapa ni atambula lani nzoni, asara si sarango ye na ngangu na tere ti azo akiri na peko na sese ti Be Afrika. Ayeke tënë so asigigi na yanga ti gbenyo-gbia. Bongbi so ayeke titene azo so kue ayeke baa tënë ti dengo ngbanga, tënë ti azo so ayeke sara sana na tere ti azo, so atene a-OPJ, aprocureur, ajuge d'instruction, ala gbu li ti ala. Nzoni ti nyen laa? Nzoni kusala wa la ala sara? Akpale wa la ala ke wara ti kusala ni? Me nzoni kode wa la ala ke sara titene ala sara si e kanga lege ti aye so ayeke sara sioni na molenge ti kodro? Na ngu so ahon so e fa na ala mbirimbiri, e tene baa aye so na peko ti ambeti so e wara na ambeti so ala yeke tokua, nyen la oko oko na ti kubu ti e. E baa tënë ti sarango sioni na tere ti awali, tënë ti mungo ngombe, tënë ti nzi, tënë ti sarango sana na tere ti awali, tënë ti nyongo asioni manga, tënë ti akete ti aye so ala yeke escroquer, tënë ti terrain ti azo so ayeke tengindia ti azo, aye so awu mingi. E tene il faut ala sara ngbanga so, ala si kanga na lege ni le ti ala be titene aye so ye titene aga ahon na nduzu pepe. Alors na peko ti ngu oko e baa aye so si le ti ala abe na ndö be ni so akomanse ti kiri na peko awe. Ni laa kozo ye ni e bi kongo na ndö ti a-OPJ, kongo na ndö ti aprocureur, ajuge d'instruction, ala so kue ala sara kua ngbanga ti kusala so kue ala sara maboko na maboko laa si asara laso aye so baa ayeke kiri na peko kete kete kete. Mais na mbage nga ala nga kue azo so ayeke sara kua so ala ngba na asioni angobo ti ando so si ayeke sara si kusala ti fango ngbanga ayeke kiri na peko kete. Na mbage ti ala so ayeke gbu azo, ala na mbage ti OPJ, na mbage ti amagistrat, na mbage ti ajuge d'instruction, kue asioni angobo ayeke daa. Asioni angobo so asara si akiri na kusala ni na peko kete. Me ngangu ye ni ayeke ala so ayeke bata azo ti kanga. Ala dua tongana gbia ti kota mu yanga titene e sara réforme titene e mu amaseka ti e ague na ala da ti, na e na ama former ala, ala bata azo ti kanga. Angbanga ti nye? Ngbanga titene e kanga lege na asioni afaçon so ando aza azo na da ti kanga awe, ndade ni zo ayeke na gigi so. E baa na ata lango so ala yeke mu ambeni apermission so e hinga li ti ala ni pepe. Azo asi kâ, azo ayeke na quartier. Ala yeke sara si azo ayeke na téléphone na da ti kanga. E tene na ala tene le ti e ayeke pe na ndö ti ala. Asanction ayeke ti ngbanga ti e pe ti yeda pepe. Policier, gendarme so lo yeke baa pasi ti gue ti gbu zo na yanga ti na quartier ngbanga ti lo sara kpale. Amagistrat so si ala ke baa pasi, ala ke kanga azo so, ayeke nzoni azo so ague na da ti kanga so ala ngba na da ti kanga. Baa ti tongana kanga ti ala hunzi ande awe, ala sigi, ala kiri sara encore kpale pepe. Na ya ti lango use so, ala so ako kapa ayeke gbu li ti ala na ndö ti aye ti minimini so atambula na lege ti amaka ti atënë ti aterroriste nga na lege so alingbi ti sara kusala na lege ti abuku sango ti ndia. Gbego-gbia Aurélien Simplice Zingas Kogbele so ayeke baa tënë na ndö ti mandango mbeti ti awabe Afrika agoda ti zi yanga ni yamba na ndapre so na gbata ti Bangui na ndo kusala ti UNICEF, mbeni akota kapa ti mandango ye na ndö ti fango agere ti akusala na ndö tënë ti mandango mbeti na kodro sese ti Be Afrika ndali ti maka na maka ti akete kodro nga mbage na mbage so ayeke na ya ti sese ti Be Afrika. E yeke ma kiringo tënë ti gbego-gbia na hunda ti Majorine Ngongo. E ga na mbage ti UNICEF, tongana ti so ala hinga UNICEF laa si ayeke abriter réunion ti e ti GLP. UNICEF ayeke chef de file ti apartenaire ti e. E ga ge ngbanga titene e zi yanga ti akusala so si ayeke gue ande jusqu'à titene e si wala na ya ti nze osio kusala ni ahunzi awe. E bongbi tere ti e tout, atere ti système éducatif tout tout tout, aduti gouvernement, communauté, apartenaire, aparents d'élèves, e duti titene e baa plan sectoriel ti éducation nationale so lani si aza na sese ti ngu gumbaya. Alondo na 2020 titene asi na 2029 so asara ngu oku awe. Mais nyen laa si gouvernement asara nyen? Nyen laa si ala partenaire aussi asara nyen? Titene e baa aye so amarché, aye so amarché ape, si faso e hinga lege so e peut titene e mu, e gi encore amoyen mingi ti zia na ya ti système éducatif ti kodro ti e. Baa nda ti gango so fade mbi ga gi na mbage ti UNICEF so la. La séance est suspendue. Awamandango mbeti na sendagi so ayeke manda ye mbrimbri na ndö ti aye ti ngangu so si ayeke si na tere ti zo, awara tere ti ala na bikua oko so ahon ti gbu li ti ala na ndö ti tongana nyen si ala lingbi ti hinga tënë nzoni wala ti hasa tënë na ndö ti aye so si ayeke sara sana na awa Beafrika. Ayeke maboko na maboko na kete bongbi so si a iri ni atene association so ayeke baa tënë na ndö ti mungo wala nene ti zo na kodro sese ti Beafrika. E yeke ma tënë na ndöbe ni na yanga ti awagosinga ti e. Pikango patara so abaa gigi gi na lege ti akusala nde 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 kue so si bongbi ti Action Solidaire asara ni na ya ti gbata ti Bangui nga na ya ti ambeni akita kodro so angoro gbata ti Bangui, na lege ti kamba ti kusala ti lo so tënë so abaa tënë ti mungo maboko na azo na ya ti ye ti ngangu. Ye so agbu be ti awafango mbeti so si ayeke fa mbeti na sendagi gi na ndö ti action sociale et humanitaire, si atisa akota zo ti ndö ti bongbi ti Action Solidaire titene aga ala kangbi mbeni ndara so ala yeke na ni na lege ti akusala ti ala so ala sara, si awamandango mbeti so alingbi ti wara mbeni nzoni ngangu na lege ti ye so a iri atene action sociale. Tene ti tene so si ala bongbi tere si ala pika patara, na pikango patara ti ala so ala fa nga nzoni so si action sociale alingbi titene aga na ni na ya ti mbeni kundu wala na ya ti kodro. Ni lo so agbu be ti awamandango mbeti so si ala yamba mingi akusala kue so bongbi ti Action Solidaire ayeke sara. Si nga ala wa akota zo ti bongbi so ala lingbi titene angba lakue na ya ti akamba ti kusala so titene akpengba awabeafrika so awoko nga ala so si angba na lege ti ambeni abibe nde nde nde. E luti na ndö ti tënë ti bongbi so a-ita ti e adiaspora so aza ni na sese, tënë ti maingo ti kodro, tënë ti bongbingo ti e oko, tënë ti dutingo ti e oko tongana amolenge ti baba oko, mama oko. E baa na lege ti mandango ye ti e, e yeke na ya ti lege ti mungo maboko, ti dutingo lege oko, ti sara kusala oko. Or tongana e baa na ya ti kodro ti e, chaque ngu 10 e yeke hon na ya ti ambeni angoi ti ngangu so ayeke ga na atumba, ayeke ga na kangbi na popo ti e acentrafricain so e yeke tongana amolenge ti baba oko, mama oko. Andaa ka na lege ti kode so a-ita ti e so aga na ni, ayeke lege ti bongbingo e titene e kiri e duti oko, e sara kusala oko. Ni laa mbi hunda ti mbi na lege ti bongbi so a-ita so aza na sese titene si gouvernement apeut ti za maboko ti lo na ndö ti association so, bongbi so, a appuyer ni titene ague na ndö ti kodro ti RCA kue, na lege ti awango, na lege ti akusala so ala yeke sara ni akiri na e acentrafricain kue, tongana amolenge ti baba oko, mama oko, tënë ti maingo ti kodro ti e. Les vieillards qui n'ont pas de secours, qui n'ont pas d'aide. Kete kundu so abaa tënë na ndö ti fango ngbanga, tenengo taa-tënë, lekerengo nga na bongbingo ndo place oko so nduru iri ni atene CVJRR, agoda titene apika patara na bikua ota so na ndapre so na gbata ti Bangui, na ala so si aga na iri ti gbakodro Afrika, ndali ti akota kusala so si ala ye ti sara ni na tere ti kete kundu so ti sara si tënë ti fango ngbanga nga na tënë ti bongbingo ndo oko amai na ya ti kodro ni. E yeke ma tënë na ndöbe ni na yanga ti Divine Kekese. Na ya ti kapa ti tingbingo tere so, gba ti amama tënë so apika patara na ndö ni aluti fade. Na atënë so aluti fade mingi na ndö ti tënë ti kapa ti mandango ye ti acommissaire ti CVJRR na ndö ti tënë ti andia. Nga na legeoko, ambeni atambula pikango patara so apeut ti mu pasa na ala ti wara gba ti andara na ndö ti ye so a iri ni atene CVJRR. Ni laa lo so lo yeke mokonzi ti CVJRR, lo yeke fa nga ngia ti be ti lo na lo yeke gue nga da ti wa atanga ti apartenaire titene ala sara legeoko tongana ti ala ti Union Africaine so. Laso e, azo ti Union Africaine aga ge ngbanga ti e laa e hunda ala na tango so aza e na mbata ti Commission Vérité, Justice, Réparation, Réconciliation so, so ayeke bebedo na ndö ti akpale so ati na kodro ti e, akuâ, atënë ti kengo tere, atënë ti kangbi so kue e hinga na kodro ti e alondo na tango ti Boganda jusqu'à na ngu 2019. E baa ye ni ayeke ngangu, ni laa e yoro maboko na ala so kue ayeke mu maboko ka na Commission Vérité, Justice, Réparation. Ni laa kozo zo so asi na e titene lo yeda titene lo mu maboko na e ayeke Union Africaine. Ka ala hinga atene Union Africaine ayeke gi e wa, e na ala bango ndo ti e kue gi oko, sarango ye ti e gi oko. Ala hinga ye ti Afrika kue, ni laa ala tene e kpe hio na tere ti ita ti e, e mu maboko na ala. Baa ye so e wara tere na Union Africaine laso laa. Me ala hinga, ala na ya ti lango so lani so, e ti sara tënë pepe ngbanga ti tongana na mato ti kodro ti e atene tongana ndeke aduti na li ti keke, lo baa tere ti lo kue awe si lo sara tënë. Tongana e ga e duti, akpale ayeke mingi so e duti na ndö ni. E ye ti sara tënë kirikiri pepe. E ye ti tene tënë encore titene abi vundu na kodro pepe. Ni laa e baa ndo ni, e lekere ye ni awe. Na ya ti lango so, ala yeke ma go ti e ande na gigi, singa. Ni laa ala komanse ti ma awe so. Allez, un, deux, trois, cheese. Ahunzi awe akota sango ti e ti lakui so na yanga ti kodro. E tene singila na azo kue so si aduti fade nduru ndali ti akota sango so. Yako ala hon pepe, e yeke wara tere na ngbonga 8 ndali ti asango ni na yanga ti munzu franzi.